So bha sibh ag innse dhòmhsa mu dheidhinn, bha sinn a' bruidhinn air còcaireachd agus chuala mise facal agaibh nach cuala mi riamh anns an t-seann dùthaich. Sin ìosban. Ò. Is cuin a bha, thug sibh dhomh, dh'inns sibh dhomh mar a dhèanadh sibh ìosban. So nì sibh a-rithist dhomh e. Uill, feuch mi, co-dhiù. Toiseach, dè an t-àm den bhliadhna, a bheil cuimhne agaibh? Ò, toiseach a' gheamhraidh. Sure. Toiseach a' gheamhraidh. Agus Goirid ron Nollaig. Aha. Bha mi a' dèanamh nan ìosban nuair a dhèanadh mi a' bhùidsearachd. Ò, seadh, seadh. Agus. Is nise, dè an fheòil a bha sibh a' cleachdadh? Bha, ò, bha an fheòil, cha robh sinn a' cur a' chuid a b' fheàrr dhen fheòil ann idir, ach a' chuid tana a bhiodh air brù mhairt. Ò, seadh, seadh. Ach mar a bha mi a' dèanamh, bha blocaichean againn às a' choille. Dìreach airson na feòil fhèin. Agus chuir m' athair, thug iad cearclaichean far na baraillean flùir, aha, agus chuir iad tàirnean beaga ann mun cuairt, 's cha bhiodh an fheòil a' dol air an ùrlar. Seadh. Chuir e seo air a' bhloc. Bha sin a' dol air a' bhloc, 's bha sin a' sàbhaladh na feòil. Aha. Agus bha sinn, bha an uair sin poidhle geir anns an fheòil. Agus bha sinn a' toirt na geir às, agus 's e tuagh leathann a bha muid a' gabhail. Carson a-nis? Uill, bha e na b' fheàrr na sal. Cha robh ach cas goirid innte, is bha e na b' fheàrr leathann na tuagh eile. Agus bha sinn a' pronnadh na feòil 's na geir còmhla. Leis an tuagh? Leis an tuagh leathann. Air a' bhloc? Air a' bhloc. Aha. Do chonnadh cruaidh. Aha. Sure. Agus an Agus bha mi a' dèanamh sin gus am biodh feòil gu leòr againn airson an ìosbain. Aha. Bha sinn an uair sin a' glanadh nan caolan. Nis, sin an fheadhainn a thàinig às a' mhart. Tha, 's e na caolain a thàinig às a' mhart. Bha dà sheòrsa ann, ceann as caoile na chèile, 's tè bha leathann. 'S dè nis an fheadhainn a chleachdas sibh? A h-uile, an dithis. Aha. Bha sinn a' dèanamh an dithis. 'S dar a bhiodh an fheòil phronn againn deiseil, bha sinn a' cur an uair sin salann air, agus piobar, agus uinneanan, sure, air a ghearradh suas, agus beagan de saltpetre air a leaghadh ann an uisge blàth. 'S bha sin airson gum biodh an fheòil dearg. Cha bhiodh i cho dorcha anns an ìosban. Cha bhiodh, dìreach. So, 's e a' cur seo uile còmhla? Bha sinn a' cur sin ann an soitheach mòr 's ga chur air dòigh, agus fad 's a bha muid ag obair air sin 's ga chur air dòigh, bha cuideigin eile a' glanadh nan caolan. Nis, càit am biodh sibhse a' glanadh nan caolan? Ò, glè thric aig an allt. Nam biodh e car fuar mun àm? Bha fuar, bha fuar. 'S bha muid gan glanadh aig an allt, 's gan toirt dhachaigh. Agus cheangladh muid an dàrna ceann. Aha. Agus, dìreach le sreang, ò, sreang làidir. 'S e. Agus bha an uair sin gan cur suas ri do bheul, agus gan sèideadh a-mach gus am biodh iad air an sèideadh a-mach math. 'S bha gan cumail dìreach làidir 's a b' urrainn dhut an uair sin 's cur an sreang mun cuairt air a-rithist. Gan crochadh dìreach fad 5 mionaidean. 'S bha seo car gan tiormachadh? Bha sin gan tiormachadh. Ò. 'S nuair a thòisich an uair sin air an fheòil a chur ann, dh'fheumadh tu a bhith cinnteach gun taobh, bha an taobh a-mach dhen mhart, an taobh a-mach dhen chaolan. Ò. Chuireadh tu an fheòil ann, 's thòisicheadh tu agus bha an caolan ann mar seo, agus chuireadh tu an fheòil, chuireadh tu ann, is bha an caolan an ceann dha a-mach. Bha, dìreach, 's e agus, air lìonadh. Agus gus am biodh e dìreach làn. Aha. Agus nuair a bhiodh e làn agad an uair sin, bha thu ga cheangal suas, agus ga chrochadh 's ga fhàgail fad 6 seachdainean. Nis, càit an crochadh sibh e? Air lobht a' chidsin ann am biomaid gan, bha i blàth fad na h-ùine. Aha. Agus bha sinn gan cur air lobht a' chidsin. Agus bhiodh iad againn fad a' gheamhraidh. Bhiodh.